Nvmshvng rìé pà mvrà, Gvray mòngzø̀ lòng leq lúnnøng, dvyaq yalvng taq gø shànshér lèga røì nø Gvray mòngkà tashìlv́m wàí, yàgú lèga bìtut shvngøt ciq kèní rø̄lv́m íe. Namaq nø Gvrayí øp we lv̀ngpv̄ng ècv̀nnøng, cáng svng nø nàgámnøng, wekvt àng nø namaq yv́ng kèní vtshìme, Gvray yv́ng tvp nànvpshìnøng, wekvt àng gø namaq yv́ng vnvpshì daqe. Mvrà èv̀lnøng rìé, namaq wur dèshérshìnøng, ní nøt ènøtnøng rìé, namaq nøt dèshérshìnøng, góng iq èginøng nø, rèyù rèyúngnøng sórí, rv̀ngshv̀ng èwànøng, namaq vhø̄shìlv́m lòng nø ngø̄ we, namaq dvbùlv́m lòng nø nøt dvshà we taq laq vpōm. Vkàngpè mørdv̀ngø namaq nøt ècipshìnøng, wekvt àngí namaq svng èhàng lóngnønge. Shànshér lèga yaciq nø, Gvrayí øp we lv̀ngpv̄ng v̀llv́m go we kà íe. Shø̀nò we taq cáng koqkv́m svng nàgámnøng, Gvray yv́ng nànvpshìnøng wae. Vsvng nø Gvray kèní rv́lshìlv́m rvt, vsvng nv̀mlat v́lpv́ngshìni mvril kèní ni, cáng nø dèni høq dvzaq dvkv́ngshìe. Mònggàng rvgaq dvjà gø, tiq mvril nø tiq mvril vlíng vpō mv̄nshì weí, rvcv́ng cèrì svng kv́mnøt tvrà kèní rv́llv́m, rvcv́ng cèrì svng shvtìnlv́m, rvgaq nònggùn zaq mv̄nshìe. Shagóng nøt taq vbá we, Gvray mvshóngshì we nøt laq yà rì, vsvng dòng mvcø̀n taq but dvzá rò weí, vsvngí mvrà wò nø, Gvray kèní rv́lshì dvzv́rlv́m, cáng dvzaqshìe, wae. Inìgø, Kristu rvcv́ngcè gǿ rà mí shá rà we nø, cáng nø, ang jòr dv́ngte vhvpshì nìgø, nøngmaq nø, cáng dvzaqshì lòng svng màtōì, rvgaq mø̀rshv̀m vlíng we svng gø màdvbùì, dè shagóng map nøtní, yumra lòng svng gø màtōì, nøngmaq nø pvttut kv́mnøtní vgá mì kvt nø, cángí Gvray angcèrì kaq kapà gø wá mvlúnshì, cáng nø vtnvme wae. Gvray angcèrì nø, Gvray kaq shaqkv́mshì nø, tèleshì kvt nø, Gvray Gvsvngí jórnònggùn zi daqe. Àng nø nøngmaq nvng tvpvl daq nø, jùr mvdv̀m jùr we, Gvray angcèrì gø í lúngìe, wa we, vlǿmrà v̄l lòng svng dvshat we íe. Wervt nø nøt èlíngshìnøng wae. Mvgvm màshvla ècv̀n yv̀ngshà rvt nø, rèyùnøng, rv̀ngshv̀ng èwànøng wae. Namaq nàhø̄shìnøng nø, dèbù yv̀ngshà we, nǿm tuqtuq tvràrì svng nø, ngǿlv́m pv̀n, dèdutnøng. Namaq nø Gvray mv́rdv̀ng taq, ècipshìnøng sórí, àngí dvsházalv́m lòng svng, èkórshìnøng. Wekvt namaq svng nø, Gvrayí, dvsháì zādaqnønge. Wa nø, Gvray ang nøt, kadø í lòng. Pǿnā we, dvshat we kà íe. Vrá tiqcé ní ciq, dvrá zí daqì pè nvng, kàngé shúdù pè nø, chutchv́ng gø nguqnò nø, shvmv́ng gø nguqnò pè, ang tiq gǿ wa íe. Nà nà, kagǿ èí rvt, tiqdv́ng vsvng kaq, kà èratnòe ma. Shànshér lèga yaciq nø, rvcv́ngcèrì nø tiq gǿ nø tiq gǿ, kà rvtké mvdaq we dang, dvshat we íe. Shagóng nøt taq nø, vdè mèshvla lòng nø mvdǿmshì, vsvng màshvla lòng svng wa yv́ngshì we íe. Wervtnø vsvng kaq yitkelv́m, vsvng kaq gòngkelv́m nøt nø, shagóng nøt taq vl gǿ taq v̄le wae. Dèni Kristu rvcv́ngcèrì, nøngmaq nø rvcv́ngcè tiq gǿ ív́mshà nìgø angkvt angkvt, shagóng nøt lòngí èdv́ngkéá nìnø, vsvng kaq yitke svng wáshàìe. Vsvng kaq gòngke we, vsvng kaq shvyǿm mvtv́n we kàrì, shø̀ nìnø léshìlv́m v̄le. Yadø bø̀n lòng nø Gvray dvrá svng léò we mvrà tiq pv̀n íe wa dvshatne. Kàshvbóng nø vsvng tiq gǿ svng angdál nà, nà nø mvrà èvle gø̀nshaq we mèlú nò. Wa nø vsvng tiq gǿ svng kàrvt we nø Gvray shóngnøt dvrá svng léò we íe wae. Vsvng kaq kàrvtshú nø Gvray wa í we íe. Í we nøngmaq shvdaq wedø wàì lòng nø léshàì we íe. Gvrayí le dè svng kàrvt we vhǿmrà longe wa nø dvshat we íe. Vsvng tiq gǿ nø tiqdv́ng vsvng tiq gǿ shaqcv̀m lòng svng wa yà ngò nø vsvng kaq gùngke svng èwáshì lùngí nø ngà nø ang dø mø̀ǿngà, ngà nø ang mvdv̀m shvlange wa we lvjø̀m íe. Yalòng nø Parisi pè júrøt kà nvng bónge. Ang gø wedø røt kà, ang gø wedø Gvray Gvsvng kaq shǿnshì nø júrøt yà. Í we Gvrayí ang røt kà svng vtōòe mvwà. Rvcv́ngcè tiq gǿ dòngnøt kèní tiqdv́ng vsvng kaq kadø yv̀nglv́m íe wa lòng, Gvray Gvsvng mòngkàí shø̀n daqì we íe, shvngøt we íe. Wenø shǿm nø ni ràzòng we nvng dvgùng hóng láshì we tiq pvn gø màwáshaq cipshì nø ni namaq tiq gǿ nø tiq gǿ èv̀lnøng. Vdè nø dèò angnvm angchvng dvgá rì nø dè mvdv̀m, angmaq nø ngà mvdv̀m té shvlae, té ringe, wa nø mv̀ng nø dèdutkénøng wa nø pílè pílè kà ní dutshø̀m ci taq v̄le. Wervtnø Kristu taq vpǿ we vsvng tiq gǿ èí we èsháshì kvt nø vdèò angnvm angchvng gø vdè dø vpǿ nø ring we tiq gǿí we svng dvdvm rǿn ràe. Wekvt wa tiqdv́ng vsvng kaq màpǿ we laq yà rì nøngmaq nøt kèní shvngvme. Yalòng nø rvcv́ngcè tiq gǿ dòng taq gvzá shvla we nøt shvlá nøt tiq pv̀n íe. Vnvm vshvng rì svng pà mvrà wvnge. Tiqyaq nø tiqyaq shø̀n ì we Gvray Gvsvng mòngkà kà yarì nàí wa tá wa táò we mø̀í dø jø̀ngjǿng Gvray mòngkà dòng taq cúnshì we Gvray mòngkà kà yarìí cúnshì we angcèrì laqí lú ngì wvng nø gvzà lǿmshø̀nge. Wekvt wa Gvray mòngkà taq vbá we èshit ègv̀n rì nøngmaq gǿ rv̀m svng Gvray Gvsvngí èshó rà daqìe. Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngkà èshit laq tuq daq.